Əmə ımruj Moskva şəhrədəmon və çəmə ımrujnəki əsas qəhrəmon Talış diaspori, Moskvada fəaliyyət kardə Talış diaspori yol rəhbər İsmail Şabanove. İsmail Şabanov, tı bə Talış İnfo xəş oməş və əmə ve xoşhal bedəmon ki, inşallah iminə kərə detınə Moskva şəhrədə ım sohbəti kardəmon. Ve əpimon ki, tı Talış diaspori fəaliyyəti həxədə, Urusiyədə jiyə tolışon ünsiyyəti həxədə bəmə müəyyən məlumaton bıdənən. Yəni, ısət əlon Azərbaycani tolışon şımə həxədə ve məlumati zınedən, ve məlumati zıne pedən. Isət ve çokə bi ki, iminci zıvoniku bıməsəmon, yəni çokə fikironən heste, kali orqanonədə bevəcə fikironən heste, yəni müəyyən oşkoəti varde qorə əmə ve əpimon ki, şımə bıməsəmon. Ve sağ ol, İlham müəllim, tı bə Moskva şəhri ve xəş oməş. Sağ ol, sağ ol. Az tıni de səmimi dıli ve salamlamış kardəm. Ve xoşhalim ki, şımə omən bə Moskva, bəmə qınidon. Şəxsən ıştən kili çəmə hal-əhvali xəbə sedon, de Talış diaspora daxili mədəni, siyasi məsəlo mərəğləmiş bedon. Ve sağ bıbən, az bə şımə ve minnətdarim. Azən şıməni bə şımə ome qorənə ve şom. De xususi təşəkküri bə şımə bildirmiş kardəm. Pidəm ki, şımə ımruj çımı tolomon, çımı müsahibə peqətın, mınən de xoş əhvali bə şımə sualon cəvob doy hozom. İsmail müəllim, məsələn, Talış diaspori, bıvotəmon diaspori əsas məram çiçiku ibarəte? Yəni Talış diaspor əncəx Rusiyədə jiyə tolışon əhatə kardə, ya cəmi dınyoədə jiyə tolışon ünsiyyəti, bıvotəmon, əloqə kardə, bedə? Bı həxədə. İlham müəllim, şımə zındən ki, Rusiyədə, daha doğrusu, dınyo kam vırəndə rəsmi təşkilat hese. Çəvon nımilə Rusiyədə, yəni Rusiyədə çəmə təşkilat Rusiyə dövləti Ədliyyə Nazirliyi tərəfədə təsdığ bə. Əmma ki, təbii ki, Azərbaycanədə bə tolışon ın xəbə zındən və əvon ve şo bedən ki, Rusiyə dövlətidə jıqo qılə nəhənq qılə hukumətədə çı tolışi təşkilat yaranmış bə. Əmma ın şo kardə ki, yəni Rusiyə dövləti bə tolışi xalqi, bə tolışi xalqi, yəni ıştə nəzəri jədə vitvondəni. Yəni tolışi xalqiyən ıştə nəzəri jədə oqətdə. Bəmon ən xususi şərait yaratmış kardə. Şımə ıştə vindon ki, əmə Rusiyə dövlətiədə çəmə saytomon hese, çəmə kitob vədodəmon, ıştə mədəni əloqon, ıştə mədəni kon dəvindəmon, məsəl üçün, şımə bəlkəm handəne, əmə iyo выставкаon dəvindəmon, əmə iyo Nəvzə idmon dəvine, əmə iyo bəzi co мероприятиеon dəvindəmon. Şimdi, yəni ki, Rusiyə dövləti qanuni çərçivədə çəmə kardə kon, əncəx bı çımi qorənə ki, yəni əmə ıştə milləti mədəniyyəti, çı tarixi, çı mentaliteti oqəte qorənə, bı dınyo sübut kardəmon ki, bəli, çəmə xalqımon hese, çəmə xalq yerli xalqe, çəmə xalq qədime, çəmə xalqi keçmişış hese, və çəmə xalq bə gələcəyi qadire. Bə co qorənə, inşallah de Xıdo koməqi, yəni çəmə kon, məqsədonədə bə çikisə qarşı co qılə fikirımon ni. Əmma, İsmail müəllim, minnətdarim bə şımə. Şımə ısət votıni ki, rəsmən qeydiyyatiku dəvardə bə tolışi diaspora. Əmma zınəydəmon ki, Rusiyədə sıvoy Talış diaspora co tolışi təşkilatonən rəsmən qeydiyyatiku dəvorniye bən. Məsələn, tolışi avtonomiya heste ki, tolışi avtonomiya, Beynəlxalq Tolışi Mədəniyyət Fond heste. Və məsəmone ki, hələ qılə tolışi tojə təşkilotən ofəyə kardən, yəni Rusiyə Tolışi Mədəniyyət Mərkəzi, yəni ofəyə bedə və müəyyən sənədonən bı həxədə hozı bedən rəsmi qeydiyyati qorə. Şımə əncəx, əmən fakte ki, çəmə əsas tolışon jiyə məmləkət Azərbaycanədə nə çəmə mədəniyyət mərkəzi əməli fəaliyyət karde zınedə, rəsmi qeydiyyatiku, yəni tojədən dəvardən ni. Qəzetən hansı ki fəaliyyəti isə çəmə piyo noə bə, qəzetən bıvotəm cəmi se qılə tojə nömrə bımandədə, yəni ım qəzetən mandə. Co tolışi cəmiyyətiku heç rəsmən söhbətən şedəni. Şımə zınəynən, ım fərq, ım çiçe? Və məsələn, bıvotəmon Rusiyədə təkcə tolışonro ni, yəni i pəvotəmon bəzıni bıdə quya tolışonro əmi ofəyəşon kardə, ne, yəni Rusiyədə dövlətiədə, Moskvada Дом национальностей heste ki, Дом национальностей-də har xəlqi, milli azlığon bə xəlqon qılə otağış heste, ıştə cəmiyyətşon heste və bəvonən Rusiyə dövləti müəyyən şəraitışon ofəyə kardə. Çiçi qorə ıştə vətənədə, ıştə tarixi vətən Azərbaycan, şımə zınəynən, çiçi qorə ım bəməku ni, əlbəttə, ım sual birbaşə bəşməro çətin bəlkə qəvurəm be. Hər halda bə şımə fikri ənzınə biyəm. Əvvəlo, Hilal boli, şımə zınədə ki, Rusiyədə milli munasibəton ve azadin. Bı yo, təbii ki, çı tolışiku söhbət şe əzıni, bütün xəlqon şərait qurmuş kardə, eyni zamanda tolışonən çı dılədə. Bəli. Yəni ki pidəşe ki, ıştə mədəni muxtariyyəti yaratmış kən, ıştə təşkilaton qurmuş bıkən, bı milləton aid xususi binoon hestin, Дом национальностей votış ki say hese, şərait qurmuş kardən. Bı Rusiyə dövlətiədə xeyli milləton yaşamış bedən, bəçəvon heç qılə qanun əvoni qadağan ni. Bizə Azərbaycanədə əgər şımə proseson votın haştəni, əv çəvon daxili koy, əfsus bıbu, əfsuslaşmış bedən. Çünki mı çəş kardəm, şəxsən az çəş kardəbim ki, Azərbaycan ıştən kili ı məsəlon bəştə dast bəse. Çı xırdə xəlqon həxədə, çəmə kitobon, çəmə həxədə jurnalon, inisiativa bəse bəştə dast. İnşallah. Əfsus ki, inisiativa ni hələ, az xeyli çəş kardəbim, xeyli vaxt ni. Amma mı bəçəvon nəzərım rosni pidə ki, çokə be ki, Azərbaycan inisiativa bısənə bəştə dast. Çı tolışi bayramon, kitobon, co dövlətonədə ne, bo kədə dəbinon. Çünki əmə həqiqətən də Azərbaycani tırkon həm dini, həm millətcə bəyəndı ve nezimon. Və bəməni через призму враждебности нет, lazıme ki, через призму родственников, doğmalığınan baxmaq lazımdır. Yəni, demək, doğma kimi diyə karde lazıme. Tolışi tarix, Azərbaycani tarixi nezə, əv co kəs ni, bir ıştə, bir boə kimi bəy diyə bıkə. Bəli. Əv to ıştə diyə kardəni, əv çəvon, əfsus bıbu ki, əv çəvon koy, mı intasi əmə, Hilal məllim. Əmə əgər kisə günah bızmış kardedə, bəbe ıştəni günah, əmə bəbe ıştə günah bıznəmon. Çəmə günah çiçədə, Hilal məllim. Bəli. Tınsə bəmə bıdış ki, xəres, tolışi diaspora co təşkilatonən hestin. Əmma əvon, çəvon nomon ni. Im iqlə dı təşkilati pul səbedəni. Məsəl üçün, 2002-ci sori Rusiyədə siyahi alınma məsələ be. Hə. Yəni, azad, yəni, ki pidəşe ıştə milləti çiç nıvışte, bınıvışto. Amma bə nəticə mı diyə kardə ki, cəmi 2500 qılə tolışi ıştə nomış nıvıştə be. Məsələ bəvədə ki, 2500 qılə tolışi əgər ıştə nomi nıvıştə, ım ve minuse. Yaxşı, əmma dı 2500 qılə tolışi çiç bəzıne tələb karde, hiçi. Ki bəy qadağan kardə ıştə nomi nıvışte. Isə mıruj inən başlamış bedə seçkiyon, seçki, üzrım pidə. İnən siyahi alınma. Əgər çımısə çizə, çımıku çizə tələb karde pidəni, az 2500 kəsi hiç əzınim karde. Əbi heç olmasa 70 həzo, 80 həzo, 100 həzo ıştə nomi bınıvıştən. Dövləti bı şərait qurmuş kardə. Yəni, bıbaxşən, real vəziyyət ıme ki, ımru Rusiyədə 300-400 həzo tolış jiye, hiç kəsi şək ni. Aha. Yəni, şək ni ki, ım 300-400 həzo heste və ımən Rusiyə hukuməti, dövləti qıləy doə bəmə tolışon şanse və çəmə məsələn Rusiyə dövləti qanunədə xəyli vaxtiku soronku heste ki, Məsələn, bə milli azlığon müəyyən lıqoton heste, müəyyən şərton heste. Məsələn, bə əskərəti şey, hərbi xidmət könüllüye. Məsələn, milli azlığon zoon. Yəni, jıqo fikirin heste. İsmail müəllim, əmə qıləy fikirən de şımə i vırədə muzakirə karde əpimon. Çok, az oməm bə Moskva şəhəri və xəyli şom ki, çəmə tolışon diasporəynən vindemon kardəmon, co tolışi cəmiyyətinən vindemoni karde bəştə ro fəxr hisob bəkəm. Və amma Azərbaycanədə, Azərbaycani vətəndaşim. Hər halda ım qılə muzakirə vacib qılə mövzuye. Əncəx bımi qılə qısqanc hissinə bəzən rəsmi orqanon, nəinki rəsmi, hətta çə müxalifət qüvvənən qılə qısqanc hissinə diyə kardən. Məsələn, Azərbaycanədə, yəqin ki şımə xəbəne, ım nezonədə Türkiyədə türk dövləton qılə yolə məclis dəvorniyə be, yəni türk iyəti həxədə söhbət şe, hətta Azərbaycani rəhbərliyi votışone ki, əmə maddi cəhətdən də maliyyələşdirmiş karde bəzınimon. Məsələn, ım Türk Birliyi. Çok. Əmə ımi qəbul kardəmon, əmə ımi təbliğ, əhsən, türk xalqın ım həxe. Bəs ım ısə tolışon bıvindəmon, dəyəndı əgər ünsiyyət kardə bıbimon, yəni İronədə jiyə tolışon ünsiyyət kardə bıbimon, hətta maliyyə söhbəti bə qəp vardə bıbimon. Çiçi qorə ım, şımə zənəynə? İkənən bıdəm, ım şımə əlbəttə cəvob doyən, bəzıni ki nıdən bımi. Çiçi qorə jıqo norohətçəti yaranmış bedə? Şımə bə sə dəşim. Bəli, bı nezonədə Türkiyədə, İstanbulədə türkdilli xalqon sammitışon dəvoni. Valla Xıdo bəvon xeyr bıdə, əv çəvon daxili koye. Əmə bə hiç kəsi daxili kon qarışmış be həxmon ni. Sadəcə olaraq əmə bəbe de ıştə kon məşğul bıbəmon. Əmma zınəş, Azərbaycanədə jıqo qılə ideologiya yaranmış bə, türkçüli ideologiyası bıtən be. İdeologiya, ım votən ki, yəni ki, türkçüli ideologiya ki, Azərbaycani fundament bənine. Sovet hükümeti dövrədən jıqo qılə səf qılə ideologiya heste be. Yəni kommunist ideologiya yaşamış bedəbin. Kommunist nıbəkəs dövləti xaine. Jıqo qılə, yəni kommunist nıbəkəs, deməli, rəhbər koədə ko karde əzıni. Kommunist nıbəkəsi hiç peştəvası əbıni. Kommunist nıbəkəsi bə deputat doə əbıni. İzən Azərbaycanədə ısə kommunizm ni, ızən Azərbaycanədə kommunizmi əvəzi ideologiyəşon peqətə, türkçüli ideologiyası. Əgər türkçü niş, türkçüli ideologiya ıştı ki ni, deməli tı rəhbərəti karde əzıniş. Türkçü ideologiya qəbul kardənişsə, deməli tı xainiş. Türkçüli ideologiyası qəbul kardənişsə, deməli şımə bə Azərbaycan dövlətçiliyi əleyhiyon. Casusin. Casusin, əhsən. Bəli. Iyo, ım vey yolə səf qılə ideologiya. Çünki Azərbaycanədə ım be əzıni türkçüli, çünki milləti, əlbəttə ki, əmə bə türk milləti qarşı qətiyyən hiç qılə pretenziyəmon ni, əvon çəmə bıvonin. Əmma yodo bekarde lozım ni ki, Azərbaycan ve millətli qılə dövləte, Azərbaycani yerli xalqonış heste. Əlbəttə ki, əmənən bəştə tolış vote ixtiyormon heste, bəbe Azərbaycan ımi qəbul bıkə. Əmma de çəvon rəsmi siyasəti ko ni. Bəbe əvon ımi qəbul, gec-tez əvon ın ideologiya bəbe qəbul bıkən. Əgər qəbul nibəkansə, jıqo ın türkçüli ideologiyasiyən ım qılə, çımi axırış əbıni. Əvon ımi bəbe dəqiqliyinən bə sə dəşon. Əmmanə çəmə ideologiya, tolışçılıq ideologiya ki, əmma ıştə çəmə ideologiya siyasi ni, çəmə ideologiya mədəniye və əmə ıştə xalqi mədəniyyəti inkişaf kardən və bəkamon. İnşallah. Gec-tez Azərbaycanədən ağılmandə odəmon veyin, bə sə də bəşon ki, inşallah, əbıni xalqon sıxışdırmış karde əbıni, çəvon mədəniyyəti, zıvoni qadağan karde əbıni. Əvon ımi qəbul bəkan. Əmma pidəmon ki, çike rə-rə bıkən ın ideologiya qəbul.